Dai, sì, mi studiava via coi sui. O seto? A conta cosa che se fa de primo intro. Ah, mi a te credea uno da urlo. Ah! E va bon, dei, màgname, ma mòvete, fa in presa che sento mal co gnente. Ciò, chiètate, picinin, a no vojo mia magnarte. Cosa? Dal bon? E ora par cosa me corìvito drio? Beh, a te go visto là in mezo e go pensà che na cincinea come ti no a dovaria mia catarse da ea soea. Ciò, e ti, e ora? Anca ti te si da ti soeo. Parché ti te si chi da ti soeo, digo ben? Sì, st'altre bestie, chi pì e chi manco, le se tien ben distanti da mi. Ah sì, ciò? Anca quee slangorie? Sì, sta distanti quasi tuti. A no faso gnanca ora de rivare, che i se sconde in qualche cantone e i scapa fa fuini. No sta dirme, no sta dirme! I ga da èsare sti do canini a ponta chive, eh? Che ghe fa vegnere na fifa boia. A dire el vero, eco, i dise che a ghe cavo a fame. Oh, e ora te ghè da vere na sorta de forsa speciae? Forsa speciae? Oh, beh, disemo che la xe pitosto gajarda, queo de sicuro. Oro, te togo su. Ah, xe granda! Ma par far cosa? Pa menarme al paraiso dei sensa pensieri, vicino a quel grando sponton de pria. E ti te voi che mi vegna co ti? Ah, par caso védito qualche altro grasioso facocero chi visin, che el gapia anca du canini tajerini e che spaura chi che podaria magnarne? Eh no! Mi e ti, panson, a ghe vedimo a la stesa maniera. Vuto dire che semo amisi? Uh, pian, chiètate, Cicio. Pì che altro disaria che se conosimo, eco. Oh. Beh, pitosto de gnente. Qua ea sata, conosente. Mi a go nome Timon. Pumba! No, sul serio? Va bon, e ora a xe mejo che se inviemo. Comandi, caro el me conosente! Scolta, fame capire na roba. Se ti no te voevi magnarme, me dìsito che rasa de mas-cio salvego che te si? Mi a magno bai in sorte. Oh oh, magna bigati! Beh, anca mi. No lo gavaria mai dito, seto? Mi a preferiso i bai che i slìsega. E ti, qui sì? Mi a preferiso quei che i xoea. Pumba, da chi la podaria scomisiare na bea granda conosensa.